ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓠꓲ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓵꓽ ꓚꓵ ꓔꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓰꓻ ꓔ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓱꓸ ꓡꓱꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓱ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓴ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓐꓬ ꓬꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓗꓴ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓑꓬ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓐꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓔ ꓟ ꓖꓴ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓸ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓑꓬ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓜꓰꓻ ꓔ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓰꓻ ꓔ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓕꓶ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓱ ꓤ ꓪꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓢꓲ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓞꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓣꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓚꓵ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓓꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓓꓴꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓱꓸ ꓡꓱꓸ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓑꓬ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓔꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓽ ꓢ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓑꓬ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓳꓻ ꓔꓳ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓗꓴꓸ ꓤ ꓠꓸ ꓠꓸ ꓤ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓟꓲꓸ ꓙ ꓗꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓰꓻ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓴꓸ ꓤ ꓠꓸ ꓠꓸ ꓤ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓰꓻ ꓔ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓱꓸ ꓡꓱꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓜꓰꓻ ꓔ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓴ ꓤ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓜꓰꓻ ꓔ ꓬꓰˍ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲꓸ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓱꓸ ꓡꓱꓸ ꓟ ꓕꓽ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓸ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑꓬ ꓠꓬꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓛꓰꓹ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓸ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓵ ꓡꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓡꓲ ꓬꓰ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓚꓬꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓡꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓐ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿